ବୁଆ ହୋ, 1.5 ଦିନ ହେଇଗଲାନ, ହେଲେ ସେ ଡେଲିଭରି ବାଲା ତ ଏଭେ ତକ୍ ନି ଆସଲା। ଇ ବୁଆରେ, କାଣା ମଗେଇଛୁ କାଁ ବୋ ଦଦା? ହଏ ପରା ବୋ, ସେ ଫ୍ଲିପକାର୍ଟ ଥି 450 ଟଙ୍କା କେ ଟୁକେଲ ଟେ ମଗେଇଛେଁ। ଫ୍ଲିପକାର୍ଟରେ କେଭେ ଟୁକେଲ ମିଲୁଛନ୍ ବୋ? କେ କହଲା ବୋ ନାଇଁ ମିଲବାର ବୋଲି? ମୁଇଁ ଅର୍ଡର କରିଛେଁ, ଆଇଲେ ଦେଖବୁ ହେଲା। ହଉ, ଆସୁ ତ, ଦେଖମା କେନ୍ତାଟା ଅର୍ଡର କରୁଛୁ ଯେ। ଆର୍ ଗୁଟେ ମା ନି ଯାଉଛେ, ମୋର୍ ମାକେ ଯାଉଛେଁ କହମି। ଦେଖୁଛ ଗୋ ବୁଠି, ମୋର୍ ବିନା ଅନୁମତିରେ ତମର୍ ଦଦା ଟୁକେଲ ଅର୍ଡର କରିଛନ୍, ଏଭେ ମତେ ମନ ନାଇଁ କରବାର୍ କାଏ ସେ ତମର୍ ଦଦା। ହେନ୍ତା କେନ୍ତା କହେସ ଗୋ ବହୁ? ବୋଇଲେ ମୁଇଁ ଅଛେଁ ଆରୁ ଗୁଟେ ଟୁକେଲ କେନ୍ତା ଆନୁଛନ୍ ଯେ କୁହ? ହେଟା ମୋର୍ ଲାଗି ଅର୍ଡର କରିଛେ ଗୋ ବହୁ। ଇଟା, ସେଟା, ହେଟା, ଦୁନିଆ ଖର୍ଚ୍ଚା ହେଇଥିତା ବୋ। ହେଥିଲାଗି ଗାଁରୁ କାହିଁ କାହାକେ ବିହା ହେବୁ? ଟଙ୍କା 400-500 ଦେଲେ ସୁନ୍ଦରୀ ଟୁକେଲ ମାନେ ଫ୍ଲିପକାର୍ଟରେ ମିଲୁଛନ୍। ଇ ମୋର୍ ମାଇଝିନୁ ବି ଆହୁରି ସୁନ୍ଦରୀ ସୁନ୍ଦରୀଟା ବୋ। ହଏ ଗୋ, କେତେବେଲକେ ସେ ମୋର୍ ବହେନ ଆଇବା ଯେ ଟିକେ ଦେଖମୁ। ଇ ବୁଆ, ମୋର୍ ନେ କାଣା ପାଇଲ ଯେ ଡଗର ଡଗର ଦେଖୁଛ ଗୋ ମତେ? ହେଟା ପରା ଭାବୁଛେଁ ରେ, ଆଘ କାଁ କରି ନାଇଁ ସୁର୍ ପାଇଲି ଫ୍ଲିପକାର୍ଟରେ ଟୁକେଲ ମିଲୁଛନ୍ ବୋଲି, ତତେ ବିହା ହେଇକରି ପୁରା ଫସି ଗଲି ମୁଇଁ। ଫ୍ଲିପକାର୍ଟରୁ ଅର୍ଡର କରିଥିଲେ ସୁନ୍ଦରୀଟା ଗୁଟେ ପାଇଥିତି। ନା ବୋ ବୁଠି, ତୋର୍ ଲାଗି ଅର୍ଡର କରିଛେଁ, ହଁ ବୋଲି ଟିକେ କହ। ହଏ ଯେ, ସେ ଡେଲିଭରି ବାଲା କାଇଁ ଯେ ବୋ ନାଇଁ ଆସବାର୍ ଯେ? ଆସୁଛେ ବୋ, ଇହାଦେ ଫୋନ୍ କରିଥିଲା ମତେ। ଆଜ୍ଞା, ଆପଣ ସେ ଚିତ୍ରସେନ ଆଜ୍ଞା ତ? ଇ ବୁଆ, ତମେ ସେ ଡେଲିଭରି ବାଲା? କାଁ ଯେ ବୋଲେ ଜିନିଷଟା କାହିଁରେ ଆଣିଛ? ଓହୋ, ଜିନିଷଟା, ହେଟା ତ ତମେ ସବୁ ଜାନିଛ, ସବୁ ଜିନିଷ ପ୍ୟାକେଟରେ ଭରିକିରି ଅନା ହଉଛେ। ତମଟା ନେବ, ଆସ। ପ୍ୟାକେଟରେ ଭରିଛ ତମେ? ହଏ ହୋ, ପ୍ୟାକେଟରେ ନି ଭରଲେ ହେତ୍କି ଦୂର ଜିନିଷଟା କେନ୍ତା କରି ଆସବା? ଆସ, ଆସ, ନେବ ତମର ସାମାନ। ସାର୍ଟ ଗୁଟେ ଦଉଛ ମତେ, ଟୁକେଲ କାଇଛେ ହୋ? ଖୋ ରେ, ତମେ ତ ସାର୍ଟ ଅର୍ଡର କରିଥିଲ। ଆରେ ଭକୁଆ, ମୁଇଁ ଟୁକେଲ ଅର୍ଡର କରିଥିଲି, ତମେ ଯେନ୍ ସାର୍ଟ ଆନି ଦେଇଛ, ହେ ଟୁକେଲ ସେ ସାର୍ଟ ପିନ୍ଧିଥିଲା। ଏ ହେ ବୁଆ ହୋ, ବିଚରା ସାର୍ଟ ଅର୍ଡର କରିଛେ ଆର୍ ସେ ସାର୍ଟରେ ଯେନ୍ ଟୁକେଲ ଫଟୋଟେ ଥିଲା, ସେଟା ବି ଆସବା ବୋଲି ଭାବୁଛେ। କାଣା ଭାବୁଛ ହୋ? ଦିଅ, ମୁଇଁ ଅର୍ଡର କଲା ଟୁକେଲ କେ ଦିଅ। ହେଟା ସାର୍ଟ ଅର୍ଡର କରିଥିଲେ ହୋ ତମେ। କାଣା ଠକୁଛ ହୋ ମତେ? ମୁଇଁ ଟୁକେଲ ଅର୍ଡର କରିଥିଲି ଆରୁ ମୁଇଁ ନା ରଖେଁ ହେ ତମର ସାର୍ଟ କେ, ତମେ ଫିରେଇ ନିଅ। ହଉ, ଠିକ୍ ଅଛେ ଆଜ୍ଞା, ରାଗ ରୁଗା ନି ହଉନ୍ ହୋ, ମୁଇଁ ସାର୍ଟଟା ଫିରେଇ ନେମି। ଫ୍ଲିପକାର୍ଟ ବାଲା ଟୁକେଲ ଫଟୋ ଦେଇକିରି ସାର୍ଟରେ ଭୁଲ କଲା। ଏ ବୁଆ, ସେ ଡେଲିଭରି ବାଲା ମତେ ଠକି ଦେଲା ରେ ବୁଠି। ଟୁକେଲଟାକେ ସେ ଲୁଭେ ଲୁକେଇ ଦେଲା କାଏ ସେ ବୋ। ଯେ ତୁଇ ଚିନ୍ତା ନାଇଁ କର, ହେ ସିନେ ଠକି ଦେଲା, ଆର୍ ଗୁଟେ ମଗାମି ତୋର୍ ଲାଗି ହେଲା। କାହିଁର ଠକ ମତେ ଠକୁଛେ ସାର୍ଟ ଅର୍ଡର କରିଥିଲୁ ବୋଲି, ହେଥି ଲାଗି ସାର୍ଟ ଫିରେଇ ଦେଲି ଯା। ଆଜ୍ଞା, ଆପଣ ମାନେ ଯଦି କେଭେ ଫ୍ଲିପକାର୍ଟରୁ ଟୁକେଲ ଅର୍ଡର କରୁଛନ୍ ବୋଲେ ନାଇଁ କରବେ। କେନ୍ତା ବୋଲେ ସେ ଟୁକେଲ ଯେନ୍ ସାର୍ଟ ପିନ୍ଧିଥିବା, ସେ ସାର୍ଟ କେ ଆନି ଦଉଛନ୍ ଆର୍ ଟୁକେଲ କେ ନାଇଁ ଆନି ଦେବା। ସେଥିର୍ ଲାଗି କହି ଦଉଛେଁ, ଫ୍ଲିପକାର୍ଟରୁ ଟୁକେଲ ଅର୍ଡର ନାଇଁ କରବ। ଅର୍ଡର କଲେ ଖାଲି ସାର୍ଟ ଆନିକି ଧରେଇ ଦେବେ, କନ୍ଦା ଖାଏବ। ଦଦା ମାନେ, ଆର୍ ଗୁଟେ କଥା ବୋ, ସଭେ ଶୁନ। ଗୁଟେ ନୂଆ ଗେମ୍ ଆପ୍ଲିକେସନ ଆସିଛେ, ବୁଝିଲ? ସେ ଗେମ୍ କେ ଖେଲଲେ କରି ଘରେ ବସିକି ଦୁଇ ପଇସା କମେଇ ପାରବ। ସେ ଗେମ୍ କେ ମୁଇଁ ନିଜେ ଖେଲିକିରି ଅଲରେଡି 10,000 ଟଙ୍କା ଇନକମ୍ କରି ସାରିଲିନ ଆର୍ ମୋର୍ ଆକାଉଣ୍ଟ କେ ବି ନେଇ ସାରିଲିନ। ତ କମେଣ୍ଟ ବକ୍ସ ରେ ଗେମ୍ ର ଲିଙ୍କ ଅଛେ, ଯାଇକିରି ଡାଉନଲୋଡ କର ଆର୍ ଘରେ ବସିକିରି ଗେମ୍ ଖେଲ ଆର୍ ପଇସା କମ। ଆର୍ ଗୁଟେ କଥା ବୋ, ନିଜର ହାତରୁ ପଇସା ନାଇଁ ଲଗାବ। ମୋର୍ ଲିଙ୍କରୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯାହା ବୋନସ୍ ପଇସା ମିଲବା, ସେ ବୋନସ୍ ପଇସାକେ ଖେଲବ। ଟିକେ ମାଇଣ୍ଡରେ ଖେଲବ ବୋଲେ ସେ ବୋନସ୍ ପଇସାରୁ ହଜାର ହଜାର ଟଙ୍କା ଜିତି ପାରବ ହେଲା। ମୁଇଁ ବି ବିନା ପଇସା ଲଗେଇକିରି ହେତେ ପଇସା ଜିତିଛେଁ। ତ ଡାଉନଲୋଡ କର, ଗେମ୍ ଖେଲ ଆର୍ ପଇସା ଜିତ। ପଇସା ଜିତିଲେ କରି ବିୟର ମଗାବ ବୋଲ ତ।